मौजूद सारे परौह्नें गी मेरे पासेआ सादर प्रणाम। अज्ज में तुंʼदे सामने पद्मा सचदेव जी हुंदी इक कविता लेइयै पेश होई आं। मेरी कविता दा शीर्षक ऐ "राजे दियां मंडियां"। अʼऊं गेई गुआची दी घरै थमां, मेरी जोत गुआची दी बʼरें थमां। मिगी अन्नी करी जिʼनें सुट्टेआ हा, मेरा बाड़ुएं च बूह्टा पुट्टेआ हा। मेरे बूह्टे गी बूर बी पेदा निं हा, मेरा सज्जन बी दूर गेदा निं हा। जिʼनें कंबदियां डालियां पुट्टी लेइयां, ओह् दंदल दराटियां तुंʼदियां न? एह् राजे दी मंडियां तुंʼदियां न? एह् राजे दी मंडियां तुंʼदियां न? मूंह् पेदा गरा जिʼनें खुस्सी लेआ, अनबनेआ लहू जिʼनें चूसी लेआ, साढ़े बुज्झने पड़पड़ाने रोने आह्ला दिन जिʼनें शाहें गी दुस्सी गेआ, साढ़े कंबदे हत्थें गी सुट्टी सोटू, छुड़ेआ अक्खीं अग्गें निं इक लोटू, जेह्ड़े फड़ियै साढ़े पटार लेई गए, उंʼदी लद्दी दी घोड़ियां तुंʼदियां? एह् राजे दी मंडियां तुंʼदियां? एह् राजे दी मंडियां तुंʼदियां? थैंक यू। बहुत अच्छा। ते डुग्गर दियां नामी शख्सियतां जेह्कियां इत्थै मौजूद न, ते सभनें साथियें दा में मता मता धन्नवाद करना जिʼनें मिगी मंच बख्शेआ। ते शुरुआत करना में, स्वर्गवासी पद्मश्री पद्मा सचदेव हुंदी इक कविता ऐ "देस निकाला"। पद्मा सचदेव होरें गी नारी वेदना गी डोगरी साहित्य च बाहर कड्ढने च, मतलब, उंʼदा पैह्ला नाम ऐ। पैह्ली कवित्रियां न ते नारी वेदना गी उʼनें इन्ना अच्छी तरह प्रकट कीते दा ऐ कि जिʼयां इक ब्होई बेरी दी कुड़ी जेल्लै ब्होइयै बाहर जंदी ऐ, सौह्रे घर जंदी ऐ, ओह्दी पीड़ा गी इत्थै दस्से दा ऐ। शायद केइयें फील करना, केईं करी चुके दे न। कुʼन आखदा देस निकाला नेईं, देस निकाला, कुʼन आखदा देस निकाला नेईं? सालू फट्टे दा बुक्कलां मारां किʼयां? सालू फट्टे दा बुक्कलां मारां किʼयां? पानी कड्ढां किʼयां? माल चारां किʼयां? मेरे सालुएं गी केईं खुंघियां न, किश लौह्कियां न, किश डूंह्गियां न। सारे चेते न मेरे प्योकड़े दे, संग साथनें दे वीर लोकड़े दे। मिगी रोंदिया गी डोला पाया जिʼनें, घर अपने जा गीत गाया जिʼनें, घर सौह्रियें जीन सखाला नेईं, कुʼन आखदा देस निकाला नेईं? आइयां मिंजरां चेते ओह् भुलदे नेईं, बिट बिट दिक्खां नैन डुलदे नेईं। अʼऊं इक्कली रानी गी रां कुत्थें, कल्ली न्हौन नरातें गी जां कुत्थें? भाख लाइयै छंद सुनां कुसगी, कान गोपियां अज्ज बनां कुसगी? संग साथनै गली बदेस होई, अʼऊं बाबला दी परदेस होई। ओका सोहा नेईं, ओका सोहा नेईं, ओका स्याला नेईं, कुʼन आखदा देस निकाला नेईं? सौन भादरों बʼरै चगान कुदरे, धारां निट्ठियां होन मदान कुदरे, छल पैह्लड़ा लहू लुहान लब्भै, मिगी खूनियै सारा समान लब्भै। हाड़ मेरे ग्रां बी पेआ होना, किट्ठ कुड़ियें दा रली गेआ होना। माए डबरी च छाली मारै कोई, अक्ख दिक्खै मेरी थाह्रै थाह्रै कोई, मिगी मारदा कोई बी आला नेईं, कुʼन आखदा देस निकाला नेईं? हाड़ अक्खियें दा गली गली गेआ, तौ जमुआ दी जाई रली गेआ, मेरी अम्मा दी अक्ख पसार होनी। मेरी अम्मा दी अक्ख पसार होनी, इक्की साथना दी थाह्र थाह्र होनी। माए जन्म दे धियां नेईं मारियां की, सौह्रै भेजियै फिरी बसारियां की? कोई पुच्छा दा सुख संदेड़ा मेरा, तां घर केह्ड़ा मेरा, थाह्र केह्ड़ा मेरा? बत्ता टप्पना ते कोई नाला नेईं, कुʼन आखदा देस निकाला नेईं? मेरे लाए दे बूह्टे जवान होने, लम्मे उच्चड़े छुंदे शमान होने। मेरे अम्बे गी पेदा बूर होना, कुʼन्नै सोचेआ हा में दूर होना? चंबा मोतिया भेज खुशबोई माए, मेरी सुलिया जिंद टंगोई माए। मन फिरा दा ऐ दूर दूर किधरै, धारै डूंह्गियें च दूर दूर किधरै। मंदा घरै दा पुच्छने आह्ला नेईं, कुʼन आखदा देस निकाला नेईं? अक्खीं डूंह्गियां पीली नुहार मेरी, माए मिंडियां सींधी सुआर मेरी। अʼऊं फिंगरा फिंगरा जोड़नी आं, जख्म अल्ले न सिक्कड़े तोड़नी आं। हर गली बजार बगाना होआ, बेवाकफ हून दाना दाना होआ। मिगी निंदरा च आले मारै कोई, बुक कोटियां दा सिरा बारै कोई, होआ निठरा कोई बी टाला नेईं, कुʼन आखदा देस निकाला नेईं? बा भूरे दी झूट दी पींघ आवै, माए पक्खरे दी कोई रींग आवै, उड्ड तोतेआ गले नै लां तुगी। गुन्नी गुन्नियै चूरियां पां तुगी, मेरे देसै दी बी ब्हाऽ सुआलै तुगी। रातीं ठंडिया चन्न कुआलै तुगी, देस डोगरा धारां बी बोलदियां, मैंह्दी लांदियां पैरें गी गोलदियां, मन जित्थै कुसै दा बी काला नेईं, कुʼन आखदा देस निकाला नेईं? हाय अपने हून पराए कोई, बेवाकफ लड़े न राए कोई। मन रोंदा ऐ सत्थ नै हस्सना ऐ, मंदा लग्गै कुसी जाई दस्सना ऐ। मिगी रक्खेआ लज्ज नै सिक्की सिक्की, फुंग पौन लगी कुतै निक्की निक्की। गंढ मनै दी खुʼल्लदी लब्भै मिगी, सारी सृष्टि झुलदी लब्भै मिगी। कोई मनै दा बुज्झने आह्ला नेईं, कुʼन आखदा देस निकाला नेईं। सीर साईं बरदा रौंह्दा, मनुक्ख जेह्ड़ा जरदा रौंह्दा, अंदरो अंदरी बरदा रौंह्दा। इक होर ऐ मेरी अपनी रचना। तेरे जाने नै दिन साढ़े घुप्प न्हेरे होई गे। तेरे जाने नै दिन साढ़े घुप्प न्हेरे होई गे। सनैह्रे पलें दी हीखियें च झूरी झूरी बेचारे होई गे। तेरे जाने नै दिन साढ़े घुप्प न्हेरे होई गे। सनैह्रे पलें दी हीखियें च झूरी झूरी बेचारे होई गे। बनी बैठे दे जेह्ड़े नींह् साढ़ी, बनी बैठे दे हे जेह्ड़े नींह् साढ़ी, कुसै होर दे अज्ज ओह् स्हारे होई गे। अक्खीं ओह्लै जिʼनें कदें होन नेहा दित्ता, अक्खीं ओह्लै जिʼनें कदें होन नेहा दित्ता, नजरी उंʼदियें च अज्ज अस गवारे होई गे। अक्खीं ओह्लै जिʼनें कदें होन नेहा दित्ता, नजरी उंʼदियें च अज्ज अस गवारे होई गे। उमरें दा साथ जिʼनें नभाने दी गलाई ही, उमरें दा साथ जिʼनें उपस्थित कविजन तथा कालेज प्रिंसिपल साहब, स्टाफ मेंबर्स तथा प्यारे विद्यार्थियो, कविता अर्पण करना। जदूं झूठे दिखावे मूंह मलाजे प्यार होई जंदे। जदूं झूठे दिखावे मूंह मलाजे प्यार होई जंदे, होऐ मतलब तां दूएं दे गले दे हार होई जंदे। निर्लज्जता जदूं लज्ज शा बी म्हान होई जंदी, निर्लज्जता जदूं लज्ज शा बी म्हान होई जंदी, सेवा बजुर्गें दी जदूं भी कान होई जंदी, मनै बिच दीन दुनिया लेई जरा बी क्यास नेईं रौंह्दा, कुसै गी बंडी खाने दा जदूं भी अभ्यास नेईं रौंह्दा, भुक्खा बिलकदा गिल्लू जदूं भी दर दर रुलदा ऐ, अदूं भी धरत कंबदी ऐ ते अंबर डोलना लगदा, शिवें गी क्रोध आई जंदा। जदूं बेरैह्म राश्क देवतें शा बद्ध होई जंदे, जदूं बेरैह्म राश्क देवतें शा बद्ध होई जंदे, मासूम बेबस औरतें नै बुद्ध होई जंदे। जदूं बेरैह्म राश्क देवतें शा बद्ध होई जंदे, मासूम बेबस औरतें नै बुद्ध होई जंदे। पगड़ी साहब। अपनी पराई इज्जत दा जदूं ध्यान नेईं रौंह्दा, मर्दें च पतिव्रत औरतें लेई मान नेईं रौंह्दा, जदूं भी माह्नुए च मनुक्खता दी जात मरदी ऐ, जे नूंहें दाज नेईं आंदा तां ओह् बी जुल्म जरदी ऐ, कुसै दी लाडली धीए पर जदूं भी तेल डुलदा ऐ, अदूं भी धरत कंबदी ऐ ते अंबर डोलना लगदा। बेबसें दी अर्ज जदूं जाबर नेईं सुनदा ऐ, बेबसें दी अर्ज जदूं जाबर नेईं सुनदा ऐ, धोखे फरेब ठगियें दे जाल बुनदा ऐ, मनै बिच खौफ बसदे न ते जीना म्हाल होई जंदा। जदूं भी आम माह्नू लेई एह् जीवन जाल होई जंदा, जदूं भी सच्च गी सच्च आखने शा होठ कंबदे न, माह्नू दे जीने दे जदूं अधिकार समझदे न, जदूं भी साध संतें माह्नू पर गैर घुलदा ऐ, अदूं भी धरत कंबदी गै, इशी गै। शिवें गी क्रोध आई जंदा, त्रिया नेत्र भी खुʼलदा ऐ। धरत कंबदी ऐ ते अंबर डोलना लगदा, शिवें गी क्रोध आई जंदा, त्रिया नेत्र भी खुʼलदा ऐ। जदूं परमेश्वरे च आस्था विश्वास नेईं रौंह्दा, जदूं भी सच्च धर्मे दा मनै बिच वास नेईं रौंह्दा, सचाई दे असूलें दा जदूं अपमान होंदा ऐ, चोर चक्का चौधरी प्रधान होंदा ऐ, दीन धर्मे दी जदूं भी गल्ल नेईं रौंह्दी, तां मारदे मौजां ते अंते चूक नेईं थ्होंदी। जदूं भी धर्म नेईं रौंह्दा, हर पासै पाप खुʼलदा ऐ, अदूं भी धरत कंबदी ऐ ते अंबर डोलना लगदा, शिवें गी क्रोध आई जंदा, त्रिया नेत्र भी खुʼलदा ऐ। जदूं अपनी बड़ाई मान दा अहंकार होई जंदा, मन ईर्षा द्वेष दुखें नै जली खनखार होई जंदा, हर पासै जुल्म बधी जंदे, प्रभु दा खौफ नेईं रौंह्दा, चंगे कम्म करने दा कुसै गी शौक नेईं रौंह्दा, सचाई धर्म शा माह्नू जदूं अनजान होई जंदा, जदूं माह्नू मनै च अपने भगवान होई जंदा, प्रभु गी परखना लगदा, अपनी कुआत भुलदा ऐ, अदूं भी धरत कंबदी ऐ ते अंबर डोलना लगदा, शिवें गी क्रोध आई जंदा, त्रिया नेत्र भी खुʼलदा ऐ। मैं रुस्से दा कैसी आं मेरे नै मित्तरा, मनै दी गल्ल सुनाई तां दिक्ख, हिरखी आं तेरा ते गैर नां कोई, इक बारी परखी अजमाई तां दिक्ख। मन्नेआ मेरे भाएं काले ते खौरे, इक बारी हत्थ मलाई तां दिक्ख। बिंद बी मनै दा मैला नेईं मौली, मनै गी तूं समझाई तां दिक्ख। धन्न भाग तेरी मलाटी बी मेरे ने, धन्न भाग तेरी मलाटी बी मेरे ने, इक गै अक्खी बधाई तां दिक्ख। सरेआं दा साग भाएं ढोडा लब्भा, मखीरै दी झौंफड़ी आई तां दिक्ख। कुर्सियां मेज ते सोफा मिलियै मेरी धुंध दी खट्ट सजाई तां दिक्ख। कन्नै ते औंगली देइयै, बेहियै भाख बी मेरे ने लाई तां दिक्ख। कन्नै ते औंगली देइयै, बेहियै भाख बी मेरे ने लाई तां दिक्ख। मन्नेआ तूं बी ऐं रागी पराना ते मेरी एह् बीन बजाई तां दिक्ख। मन्नेआ तूं बी ऐं रागी पराना ते मेरी एह् बीन बजाई तां दिक्ख। मुट्ठी च मेरी भेजै हरी भौरा, इत्थै मेरे ने खाई तां दिक्ख। क्या बात है। तेरा बजोगे हूं तड़फाना किन्ना, तेरा बजोगे हूं तड़फाना किन्ना, तुस दुआले, दुआले शा सोधी सधाई तां दिक्ख। तेरा बजोगे हूं तड़फाना किन्ना, तुस दुआले शा सोधी सधाई तां दिक्ख। हसदा गै रौह्ङ, तेनू मंदा निं पुच्छङ, भामें सिरै च डांग चमकाई तां दिक्ख। छाई जान फ्ही मेरे बागै च भाना, बिंद क सज्जना मुस्काई तां दिक्ख। ओए बिंद क सज्जना मुस्काई। ते डोगरी च लिखदे न, खास करियै कविता बड़ी देर पढ़ी ते हून अस सुनने आं थोह्ड़ा डोगरी च। जिʼयां मैं अपनी कविता पढ़ने कोला पैह्ले इत्थै बैठी दी तमाम शख्सियतें दा ते इस पंडाल च बैठे दे स्टूडेंट्स दा शुक्रिया अदा करना, जिंदे सामने मी बोलने दा मौका मिला करदा ऐ। मेरी कविता दा शीर्षक ऐ नशा। छोड़ो जवानो लाना सूटा, नशे खातर बेचना बूटा। छोड़ो जवानो लाना सूटा, नशे खातर बेचना बूटा। शौंकरा रोग सिर लुकागे, नशा करियै जिंद मकागे। चिट्टा भुक्की शराब भुखरी, हड्डियें नाड़ियें रत्त पुआइयै, टूम्बां भांडे बेची मकाइयै, दियाली ईद किʼयां मनागे? छोड़ो जवानो लाना सूटा, नशे खातर बेचना बूटा। जिंद अपनी न्हेरे गालगे, उमर सारी खेह् छानगे। छोड़ो जवानो उट्ठना त्रुट्टना, हिम्मत हारियै रुस्सना भज्जना। सूआ भरी चिट्टा जिंद त्रुंबना, माऊ बब्बै गी सूली चाढ़ी, बेचेओ नेईं पुश्तैनी बाड़ी। नां कमाइयै इत्थूं जाना, छोड़ो जवानो लाना सूटा, नशे खातर बेचना बूटा। अज्ज गै मौका तुस संभालो, सूटे चिट्टे छिकना छोड़ो, दुद्ध मट्ठा ते छाइयां छोलो, अंदरूनी जंदरे आपे खोलो। उट्ठो जवानो, बचो बचाओ, गुड़ चने ते मक्खन खाओ, डंड मारो ते जिंद सजाओ। नशा विरोधी अभियान चलाओ, नौजवान गै शान देसै दी, अपना भारत सुर्ग बनाओ, अपना भारत सुर्ग बनाओ। छोड़ो जवानो लाना सूटा, नशे खातर बेचना बूटा, शौंकरा रोग सिर लुकागे, नशा करियै जिंद मकागे, नशा करियै जिंद मकागे। शुक्रिया। संदेश बहुत अच्छा हा थुआढ़ा सनेहा। ते एह् हे रियाज शेख होर। हून मैं अगला सादा दिंदा। मैं धन्नवाद करना जो मिगी मौका दित्ता। सारें कोला पैह्ले मैं